Kanguma tarma pagír gérakung aipé ngom atérma soda. Kamlurang aipé. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Aru silo baiyé bulu gídakkung. Aipé madíra dung, odokké sabing kama video sém arambo dung, odokké appíngé skip mapé kala dulang. Hekdak dopé, odokké ngo kablu ro sinda. Mélo yumé rido bulu gídung ongkung. Odokké supak bulu gíku bomna lenna dungkung. Ngo madíra dung, odokké madíra gumsin kapiyé bon. Odokké ngo supak, video sém nolu hekdak dopé kala dutok. Aipé kapoyépé, odokké ngo town pésin gílenna, town pé gílenna matlab, bai bulum ngo gílík kakup giyé. Odokké aram bulum sin léngkan biyé, odokké skip mapé ngo video sém kala dutok. Hekdak dopé. Chalo supak kapolai. Sé ngoluk baiyé gídakkubong, iya itu arangun. Gídakkubong si gíkaku, odokké supak ngolu gari sayé bong. Aru ida sin ekjon bong. Hi, émtobé. Driver bhitorot ase. Town to milen tang jabo. Aru bai bulum milen lagla, odokké iya aibo na. Aku kumpa. So, ngoluk bai bul kapolai, appíngé. Ke hui ke sé ngoluk baiyé ojon sina. Hi bidé bai. Enson da aku ngoluk bai bidé, kaimo dai. Odokké idé ngoluk poriyal ké baiyé. Hi bidé ka tara. Hi bidé. Hi dia, hi. So odokké jon. Oh, driver idé. Gari dukla biostol dung. Kato ngoluk salai dola kapé, aidaga? Ekdom kapora kai. Jaga kiris? Jaga kiris kapora, ekdom Majuli émpé idan lagbo. Majuli ém yam ngasina orang. Bhal lagil. Aidaga aru. Magbo, magbo koro biyé. Iré ngoluk magbo. Hi bidé reha. Deya mo. Hi deya. Hi. Ngoluk hotel gídakkubong na. Aja madír gam na sindung baru ma pagél gídak ke supak bul gídakkubong. Aru ngo gílen digela riai kubo na town olokké. Appíngé kapil duto video sém skip mapé. Guys, ngo ege jur ko ngo bilík takai aru ege jur ong komang, jor anni ko bul bilík takai, odokké ngo akkém lato kubong aru baki kini dung édém ngo léngkan biyé. Odokké kapidan kapolai, kangké toka. Sé hoise kampon jur renamé, namatar gumulo gabumpé aipé aidak, odokké rembu pila, ongoi gan miligela sém lata ké kapidan comment lo jonai bilang. Ngo aipé kapop kadak, kangké toka kapé asina ngo kanda né ege jur sém moja dak émpé ostangoli ara gumsinda mane malík sul lanam dai. Aipé kaporop kadak, amik soki kalígla kamílo arémupé ngosin sém aipé kalík sudak, odokké aipé kapop kadak, kangké toka. Aipé gayum yépai. Supak baru iram ngo lépo tubong aru sungo pirma pé sémupé usu murum sul lépo tak aru aku supak ngo ege rém léngkan bidung ege omnam finishing sé aipé mosti dak aru ria omnam désin aipé kangkan dak. Sé hoise blouse dé, blouse tu aipé kangkan dak, kangké toka, gakané kapé gakan dagon moja. Aru sé édolia blouse ekon ko ngo léngkan bidung, sé kangké toka líné jur lokké. Aru ko supak aku sé ekjur ko aru edolia ek gabor ko aru sé aku blouse, adigol blouse ektang ko dung, sém léngkan bidung. Sok omnam style sé sinda finishing moja nice dak, aipé kapor bomdak. Oki ko sopé nolu omkap gíla aipé, aipé kapo dak kangkano dak ai, appíngé kapidan jonai. Supak bulu gídakkubong, odokké supak ngo sogíngé, bye bye, tai tai biyé bong. Tato. Gílang kubo dé. Gílang kubong, bye bye bito. Bye bye. Ate bye bye bito. Bul gídakkubong aku dé. Gílang kubo dé. Bye bye bito. Tato. Gílang kubo dé, magbo. Appíngé dé ha, gílang kubo dé. Bye bye. Appíngé. Bye bye, bye bye.